وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай кхидӀа схьадуьйцу тавхьид Аллахьан пурбанца. Вай хьалха элира даиман ала дезаш долу, дийца дезаш долу тавхьид иза Аллах цхьаъ вар ду, цхьаъ вар ду Ӏибадат тӀехь а, тӀаккха цуьнан хьокъехь, иштта цхьаъ вар ду иза цуьнан шен омраш тӀехь а, иштта цхьаъ вар ду иза уггара хьалха ша и хиларехь а. Иштта цхьаъ вар ду иза шен сифаташкахь а, шен цӀерашкахь а. Аьлча и саннарг ва а воцуш, я цуьнца цхьа а воцуш. И саннарг ва а воцуш, я цуьнца цхьа а воцуш. Иза тавхьид ду. Аллах цхьаъ ву ахьа, إن الله واحد في ذاته, Аллах цхьаъ ву ша хиларехь. إن الله واحد في حقه, Аллах цхьаъ ву шен хьокъехь, Ӏибадат цунна бен дан йиш йоцуш. إن الله واحد في أوامره, Аллах цхьаъ ву шен омрашкахь, муьлхха хуьлуш долу хӀума а цо цхьамма ша омр дой хуьлуьйтуш. إن الله واحد في أسمائه وصفاته, иштта Аллах цхьаъ ву шен цӀерашца а, шен сифаташца а. Аьлча дехар, кхайкхар, тӀетовжар, дуй баар, хьукм ша дерриге Аллахьаца а, цуьнга а бен хила йиш йоцуш хилар. Иштта хӀума кхоллам тӀехь а даиман а ала дезаш ду, массо а хӀума кхоьллина ду Аллахьа. Иштта кхидӀа долу массо а хӀума ду бохуш цига иза къобал до а цӀе лоцахь, вай и дийцира. Динца кхидӀа хьадуьйцу вай бусалба динехь долуш долу хӀумаш. الرقية والتمائم. Рукъия дешар а, иштта жайнаш леладар а. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الرقية والتمائم والتولة شرك. ШариӀа долу рукъият дац, кхузахь дуьйцуш дерг, шариӀа доцуш дерг. Баккъала а шариӀа доцуш долу рукъияй я жайнаш охкар а иза ширках ду. Цу кепара нагахь санна жайна оллахь, цо хьо ларвийр ву аьлла. Хуьлийла и жайна хӀокху кхечанхьа ма дийццара, амма тамаим, амма и жайнаш ша ухкуш долу, فهي جميع تميمة, иза цхьаъ тамимат ду, من تعلق تميمة فقد أشرك аьлла, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа хьадис ду. Мила валахь жайна оьллинарг, цо ширк дина аьлла. Жайна кочах а уллу, жайна я пхьарсах а уллу, беран иштта жайна я аган тӀе а уллу, я чохь цхьана хьалха а уллу, я цхьа тӀоьрмиг чохь леладо, башхо яц и. Эцу кепара лан туху, тӀаккха, я цхьа Ӏуьрг даьлла болу тӀулг хьала уллу кертахь, цо ларво олу. Дуккха а хӀумаш ду леладеш, жайни хьесапехь а цо ларво бохуш. Ӏуьрг даьлла болу тӀулг хьала уллу. ТӀаккха беранна я шена а жайнеш ухку кхидӀа а. И ша дерриге ширк ду, и дол доллар цу юкъа доьду. ТӀаккха тай тасар цу юкъа доьду, хӀокхо ларво олу. Иза ша дерриге ширк ду, цуьнах ларвала веза. ХӀокху хьадисо ма-аллара. Сийлахь волу Аллах Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. ХӀокху аято хӀун гойту аьлча, дика а, во а ша дерриге а хилар Аллахера. Нагахь санна шена хьуна во дан лиъча, и во сацо цхьа а ма вац, я цхьа а хӀума ма дац боху Дала. Эцу кепара ша хьуна цхьа дика дан лууш валахьа, и дика ца хилийта а вац цхьа. Цо хӀун гойту аьлча, дика а, во а ша дерриге Аллахьех хилар, цуьнан пурбанца хуьлуш хилар а. Цу кепара жайна олларо, хӀайкал даккхаро, тай тасаро, я лан дӀа хьалтохаро, неӀарда нисдохула хьалтоху иза, я керта тӀе Ӏуьрг даьлла болу тӀулг хьалаоллар, иштта кхидӀа а, иза ширкаллехь ширк ду, цуьнан карахь хӀумма а дац. Ахьа дӀа ойла йича, хуьлийла а яц иза. Говран лан муха тухур ду хьала? Я жайна муха уллур ду, цо гӀо дийр ду аьлла? Я Ӏуьрг даьлла болу тӀулг муха уллур бу керта тӀе хьала, цо ларво аьлла? Иза хьекъало тӀедуьту хӀума а дац. Бусалба динехь мегаш дац и цхьа а шеко йоцуш. Цул совнаха иза Аллаца накъост вар веш долу хӀумашха цхьа хӀума ду. Цо ша нагахь санна ша и лелош далахь, цу хӀуманах цо тоба дан деза, я дохковала а веза. Цо аьлла долу ла илаха иллаллах и хӀумаш лелош волчун духуш ду. Цундела цо юха а тоба дан деза, юха а дохковала веза. ХӀунда аьлча иза ширк ду, ткъа ширк Аллахь Дала гечдеш дац. ХӀунда аьлча иза Аллахьца накъост вар ду, ткъа шеца накъост вар Аллахь Дала цкъа а гечдеш дац. ومن يتوكل على الله فهو حسبه, бо Аллахь Дала. Шена тӀетевжинехьа иза ша кхачаме ву цунна. Ткъа цундела цо хӀун гойту аьлча, Аллахь хьуна кхачаме ву. Со хьуна тӀетовжа аьлла. وتوكل على العزيز الحكيم. وتوكل على العزيز الرحيم. Хьо тӀетовжийла Дална, хьо тӀетовжийла Дална, ша ницкъ болуш волу, къинхетаме а волуш волу. الذي يراك حين تقوم. Хьо гуш волу хьо хьалгӀоттучу хенахь. وتقلبك في الساجدين. Хьо сужуде воьдучу хенахь хьо гуш волу. Хьо даиман хьо керчачу хенахь хьо гуш волу. Аьлча Далла хьо даиман гуш ву. Далла даиман хьан хьал хууш ду, ша Ал-Ӏазизу аьлча ницкъ болуш ву иза. Шена тӀетовжа боху Дала. Цу кепара хьуна карор ма дац цхьаллиг цхьанхьа, ша воцчун кхечун тӀетовжа, ша воцчун кхечун тӀе бохабилла бохуш. Иза ша кхета атта хӀума ду, Аллахь Дала кхетошчун. Амма вайна ма-хаъара дуккха а нах бу, вайна бевзаш болуш а, дуккха а эзаршкахь, Аллахь воцчун кхечун тӀе бохабуьллуш, Аллахь воцчун кхечуьнга доьхуш, иштта жайнаш ухкуш, хӀайкалш ухкуш, уьш дохуш а. Иза ша дерриге ширк ду, цуьнах дӀацӀанвала веза. Иштта чудохуш ду хӀума, цхьа седа охьабоьжча цхьаъ хуьлий, тӀаккха цуьнан цхьа маьӀна дуй бохуш. Иза цхьа а бух боцуш хӀума ду, иза а мегар дац. Седа а чубужу, ша чубужу дела. Амма иштта чубоьжча цхьанна зе хуьлий я цхьаъ велла дела чубужий, иза а мегар дац, бух боцуш къамелаш ду уьш ша а. Иштта вай Ӏалама дийцира сихьра а, бозбанчалла леладар. Иза вай дийцира Делаца накъост вар хӀума ду иза, цуьнах тешар а иза ширк ду. «ФаятаӀалламуна минхӀума ма юфаррикъуна бихӀи байнал маръи ва завджихӀ». И бозбанчалла Ӏамадо цара стаганний зудчунний юкъахь дӀасакъастада а. Ша и бозбанчалла иза Ӏилма ду, Аллахь цхьаъ вара цунна дуьхьал долу. Цу кепара хила йиш йолуш вац бозбанчалла лелош верг а, я цунна тӀе а воьхуш верг, и леладойтуш верг а бусалба. Ша и лелийнехь а, иза дохко вала веза Аллахьаца тоба а деш. Аллахь Дала цундела боху, и Сулайман пайхамар, Ӏалайхиссалам, и бозбанчалла дӀадиллина хилла, и дӀакхелхча, тӀаккха хьан гучу даьккхина и жинаш. Цундела Аллахь Дала боху: «Ва ма кафара Сулайман». Сулайман вацара керстанал динарг. И цо хӀунда боху аьлча, жуьгташа цӀе кхоьллина дела Сулайманана, Ӏалайхиссалам, цо бозбанчалла леладинера, цо бозбанчалла леладеш муьтӀахь дара цунна жинаш а, акхарой бохуш цара къамел дина дела. Муххале а Сулайманца, Ӏалайхиссалам, и жинаш шен карахь хиларх терра, и ша долу бозбанчалла схьа а лахьийна, и Ӏилма дарий, дӀалачкъийнера цо. «Валакинна шаятӀина кафару», боху Дала. Делахь а и керстанал динарш шайтӀанаш дара боху. «ЮӀаллимуна ан-наса ас-сихьр». Нахана и бозбанчалла Ӏамош хилла долу. Цу кепара Аллахь Дала Сулайман пайхамар, Ӏалайхиссалам, цӀанви шена тӀе кхоьллина йолчу цӀарах, цӀанвар совнаха, муххале а, и бозбанчалла дӀалачкъийна хилар а цо гучу дели. И бозбанчалла ша гучудаьлла муххале а, иза дӀаваьллачул тӀаьхьа. КхидӀа аш-шафаӀа. ШафаӀат. ШафаӀат Аллахьегара бен деха йиш йолуш дац. Я Аллахь, ахь шафаӀат ло, ахь шафаӀат хилийта аьлла. И шафаӀат эхарт дийнахь хуьлуш ду дуьххьара Аллахь Дала пурба лахь. Ма-аллара Аллахь Дала: «Ман заллази яшфаӀу ӀиндахӀу илла би изнихӀ». Хьан до шафаӀат Аллахьан гергахь цхьана кхечунна, цуьнан пурба а доцуш? Цо хӀун гойту аьлча, цхьамма цхьанна шафаӀат дан Аллахь Дала пурба дала деза, эцу шафаӀат дечунна шафаӀат дан. Цу кепара я элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эхарт дийнахь цхьаллиг цхьанна шафаӀат дийр ма дац, Аллахь Дала шена пурба деллачул тӀаьхьа бен. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг: «Ар-рида Ӏанил машфуӀи лахӀ». Аьлча шена шафаӀат дара, иза Аллахь Дала пурба дан деза. Аьлча и доцун шафаӀат де ахьа аьлла. ШафаӀат дала пурба дала деза цунна, ю и доцун ахь шафаӀат де аьлла пурба дала деза. И шена шафаӀат хулчунна реза хила веза Аллахь Дела. Цо хӀу гойту аьлча, и шена шафаӀат деш верг иза ширк деш хила ца везаш хилар. ТӀаккха ма ИбрахӀим пайхамара а дийр дара, масала, Ӏалайхиссалам, шафаӀат шен дена, иштта элчано а дийр дара, Ӏалайхиссалату вассалам, шафаӀат шен дена-нанна. Делахь я цо а, цо а шафаӀат дийр дац, хӀунда аьлча уьш ширкана чохь, Аллахьаца накъост вар тӀехь белла дела. Цо хӀу гойту аьлча тӀаккха, шафаӀат иза цкъа делахь Аллахьегара бен доьхуш дац, цо бен иза луш дац. ШолгӀа цо и шафаӀат дан пурба деллачо бен и деш дац, юха шена шафаӀат хила пурба деллачунна бен и хуьлуш дац. Цигахь тӀаккха шиъ бехкам хуьлу уггар лаххара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь боху: «Ликулли набийин даӀватун мустаджаба». ХӀора пайхамарна луш даӀват, доӀа дара, цунна жоп луш. ХӀун деза а аьлларг хьуна лур ду аьлла. «ФатаӀаджджала куллу набийин даӀватахӀ». ХӀора пайхамар сихвелира шена Дала делла долу доӀан, и деха. «Ва инни ихтабаъту даӀвати шафаӀатан ли уммати явмал къияма». Ткъа амма ша шена делла долу доӀа дарий, иза дӀадиллира эхарт денна. «ШафаӀатан». «ФахӀия наилатун, иншааллахӀу, ман мата мин уммати ла юшрику биллахӀи шайъа». Цу кепара и шен шафаӀат, аьлча Дала шена делла долу доӀа дуй, ша и эхартан шафаӀатан аьлла дӀадиллина, цундела и шена делла долу доӀа, и ша шафаӀат дехна, и шафаӀат шен хир долуш ду хӀоранна шен умматехь волчунна, ла юшрику биллахӀи шайъа, Аллахьаца цхьаллиг цхьана агӀор кепара накъост ца вина волчунна. ВаллахӀу аӀлам, хӀу меттехь вай сацадо, иншааллахӀ, кхана юха а вай Аллахь цхьаъ вар дӀадуьйцур ду, «Ал-иман биллахӀи джалла джалалухӀу» аьлла долу баби чуьра. والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.